Kai haichiujiu, wan saba makadi, Pastor Sunday chiujiu, kadihmaidung yo, neng chabambo, kadihmai kadai, aliu di kadam, wang lo kapalujiu, Sunday chiujiu, nbo ke. Pastor Sunday haise, aram maidung, lupai pai nibo di bamme, kasikum ga kuni lupai na. Yo, tanibo wan se kakengbo ga lupai mama se. Nai di di ja, nanu mai di di, kasikum di point khatbo tao khaibo kum, kuthai kum di muni tao lan ja. Bo pastor gu kenduan ga, atu kakheng thiubo ga kakheng thiujiu bamme, kakibo kikhun kadi khengjiu bambo-e, mali nadi kheng bam sune, kadi pating meng kha mase pakhai lujiu, ai pakhai lujiu, paleng na kakheng thiubo tingmeng kheng chiujiu. Maibo, di pari mi lam khaibo tingmeng nai. Lu lu de, tingmeng lam raleng, wan wan bamme. Wan tiu tu tiu de, tiu nai samriu tasa, tiu chine su tasa wan bamme. Haise, akha wi de, hai jujiu, wang tang la suma, tiu bambo de. Kadi wangjiu, church le hadam matu khon karianjiu, bambo-e, tiu sidi matu haide haide, wangbo siniu. Wangbo mi bammi sai, kasaibo Sunday tong kadi haichiujiu, pakhang keng ma tadi, lu tad bamjiu, wang, mo bambo se, kakheng thiubo bambo se, lu lan bam khe ma, tiu kadi, pastor maitu, makum bamme. Wang kadi wang si milo. Wide church le pastor le kakheng thiu ma suaga, atu na ma khan le ka, wan dun kha lo ga, oh, kha lo, kha lo, kha lo, kha lo. Bible kha keng keng de, raibo Thessalonikia maibo, Thessaloni mai, mangiu ko, mangiu ne, mangiu sum se. Keng keng, raibo Thessaloni mai, padum mangiu, parian kariu ne, mangiu sum. Singna maidung yo, naliu ruangga katien thiujiu, Christian ringting lamga mazang khaijiu, khatdi ladti khaijiu, bammaitu chakhuang thiululo. Paliu tenkam jengniu, paliu nangliu, paliutu naliu chakhuang thiu nkiujiu lungsa lulo. Naliu ruangga agi-manaibo bamlulo. Chiujiu raokhai bamme. Alek manang khaijiu, atu kakiu khaijiu, chaki hina pangchang tam tam mengjiu, kakheng thiu bam bam tadi, abangga kubo, pulpit mahai bam bambo, kakheng thiubo bambo, kakheng thiujiu leng nang hai bambo. Class kaduiga, tienkam ga, piu puina gu hingding ga, atu na tien nang si bambo mai ko. Chakhuang thiulu pui-e, chakhuang thiulu thao-e, chiubo haise. Mahina si-e, mahina si bamme, kamdi kam bamme, kamsan tadi bam khai, chiubo se. Mine, kanai, New Testament gu period church, church kara, plurality of leaders. Leader maidung mai khang khatna lead thiubo makbo. Mai hinaniu lead thiubo makbo. Chiudi siga nang duan milo, chiubo masi khaibo kha mai khang kha makjiu church hai. Sisiniu pastor, mara mana ga di se senior pastor, church ga junior pastor, khatdi, women pastor ma, youth pastor ma, chiujiu, kakengbo di, tampak khaijiu, patuan, patuan, chiujiu, mane responsibility pijiu, nakhaibo, bamdi jai, chiudi se, sebo ruangga, senior pastor tubo, aluga pastor ki bam, sambam sa pastor ki bam de. Hai chiujiu church kata kumjiu bambo ruangga, what is the responsibility of church congregation to the pastor? Pastor khuga aliu congregation mai church pakhat mai lungniu paleng atu aliu tuan khuga de kamkhai kajilo, chiujiu aliu bamme. Haise ga tu responsibility se, patuan ga le, patien tuan ga, ringting ga le, khatdi kikhun le, aliu na, ale atu mana khaibo niu le, de kamkhai jilo, aliu nuidon se delo, chiubo se, kengjiu, dikhai di bam silakge, chiudi, di bam ga, chiujiu, Pastor hai appointed thiukhai kamibo, lukhai kamibo, langkhai kamibo paose, aliutu gospel chakra cham kawibo, ninkam masang, pawan masang bane katikhaijiu bambo, pagu pawan, pati, khatdi pagu energy pakhiangna thikhaijiu bambo mai-e. Patu kawi cham dinlo leng, karingbo kawi cham dinlo leng patu appoint thiukhai bam-e. Siniu pa patu sijiu dejiu bambo, riga aliu nadi khakhai kajilo. Raiboga, tuna, dinsam tata ke. Raiboga, tering pum tujiu sajiu, benjiu thuijiu lungbambo jeng gasuniu, paleng physical needs, physical needs, tering pum ga pageng kabambo hai, aliu church congregation ga kabuibo financial support pirai. Paleng kabuibo, thinbuibo, lubuibo, mariu mak raleng, ruang tad padjiu, liu jo ni mak raleng, palun masa bui khaijiu, palun thinbui khaijiu, patu makha ra pao-e. Financial support tuse pira pao-e, palambo, haise, haise tu kha bamme, Luke 8 gu 2 nai 3 ga phuisai aliu ngao-e. Sigasse, naipui kasia, paliu rapuan gasu, piwi khalan gu pibo mai. Rasa niu thinman jam bamnibo pui Mary Magdalene. Khatdi haise, Joanna tubo pui kha, Chuba, Chuza tubo kuba Chuba lo haise. Chuza se. Herod gu kamki ga tatien thiujiu bambo piu nao, chiu Joanna, khatdi maipui Susanna, khatdi kakikibo puidung kamse. Jesu khatdi pakam maidung gu disciple maidung gu ministry dinbo ga, paliu ga phi kalubo kalu, nadao kalubo kalu, jeng phi gasu, rai palujiu nkha khai-e. Kalu, paliu gu resources, paliu gu kabambo resource, paliu kabambo niadung, niadung, nkam bam phi sui, tuko niadung. Pi palujiu se, Jesu gu, adip kam maidung gu ministry ga, pi pajiu. Chiujiu aliudung atu masa jat kabambo pastor hai, aliu financially kawi kharabo su, pathao, kawibo, kamlo pathao siak-e. Aliu aram maidung khatdi, tuhoi aliu namlam pai, aram Liangmai church maidung, aliu pastor maidung le, kabuibo pi makbo, kabuibo sai, kabuibo makge. Financial support chiubo haise, haise na devotional le, develop medical allowance, chiu pirabo insurance policy, liu khaibo, sunai matha pabo nai, paliu benwang, hiuga pibo bo, nana tamda khabo se, kasum nada tabo se, haise kathao makge, haise luwi makge. Sune retire thiupa panai, insurance policy taliu khai rabo, medical allowance leng de, education allowance leng de, haira library book allowance, paza paza khai piba. Atu aliu support thiu mide thiu khai rabo. Kawi, dinne, chiujiu rao khai, kalo bamde. Sai haibo tun gase, aliu dung, aram maidung, aliu dung, pastor le kawi, imam dung. Chiubose, maning khaisai, aram aliu liang milo, aliu taka, i akhu gasu sojiu, abit gu mun de, pipa de, abit gu mun de. Haise, hai kum thiune, dintao khaijiu, kum wijiu, atu kha kha bambo, aleng mana kha bambo, pi kaji mine, chiubose, dintao rangkhe. Lu leng ga abit thene, pipa leng ga abit mun de. Siniu, haibo gu, haise, Bible gu ministry ga, Jesu gu ministry ga, Jesu pakhuga wadi kasu habo, changma tangma thiu kamabo, chiutudi pipa zan kha khaijiu, gu ministry ga. Chiusai aliu kadihpum, tienduan ga dihpum ga tienbam mai bamga, pi kajibo, dekhai kajibo se, bamme financial support, timui na pikhaibo bamme chiuse. Mani, mani, bamme financial support tu se, book allowance, the medical allowance, the bamme education allowance, retirement benefit, haichiujiu, Bible ga hai kazao lo, haichiu khe hai pilo tu ga nsiak kum khe. Tudi tamai khat de lo tu ga pakeng kabam sa. Pastor kanao kana pagu-e paki kum pui papiu paki kana hai. Haiga church ga pawan pakhiak na haiga invest khai dijiu pakina pai, invest lam ngam makjiu bambo. Mai khuga, chiubo piu khuga, changla tangla jiu bambo se. Patu full aliu support thiu na thiujiu pikhai kasai. Patien jiu ga concentrate thiujiu, magiu maksai, dibam maksai jiu, hungry man is a angry man, dibam maksai, magiu mak wisai bo, apan pate. Magiu mak wisai bo, ating. Siniu, church maidung ni tu, pastor gu ministry ga kha kajiu pastor, main leader kha kajiu di, kha-e, pastor ni kha-e. Accountability, ide tune, financial support accountability. Accountability haise, pastor sidi aliu church congregation leng pakhuga accountable, angam aduan diram haise di. Aduan athao-e, i church leng tienmui khaibo, church maidung, member maidung leng i manang khaibo, takiu khaibo sa athao-e, pastor di maning jiu tienbam makum. Aliu church congregation mai di, church makhamai maning di, pastor gu kadinpiubo, pastor khuga i athao bamme. I matter to pastor. I matter to, i aduan bamme. Takiu khaira bamme tu bai. Palambo, pastor gu action, pastor gu tien malum, pastor gu malum gu zai gase, aliu pazan ke, aliu, I, we are proud of the pastor. Pastor gu tientu gasu aliu azeng gu atu wi. Sise kumjiu, church maidung, congregation maidung gu really wibo, pazai kawibo, malumbo, malum suibo mai, thinpiu suibo mai kengjiu pastor di wi. Then we are accountable to one another. Khatniu khatle, takiu khai kajibo, pala khai kajibo, that's accountability to the, amen, tebo. Asana, atu, then sai, important word. Mai kasiamai pastor tu ka ra. Church tu sanglo. Church don sanglo. Arona don ni tinlo. Iken maidung di bang ta. Society gu leader maidung di bang ta. Tuza mani kalam kam ta. Pare lo khai si, kana khai si ma di. Ha, para ma di. Kidi tu pastor, suangga di tuan ko kabo. Palam hi dan te kiu ke manang ke mo. Enol wa kam ke, kapum pa jan ke Jubilee, en sa. Haiga, la khat bam jan, pao ke Jubilee, alu so, advance jan baku, baku suang jan, en ma. Baku suang jan, dam khai bam diu, ting ting khai bam diu. Churong wang pa jan, liu ma. Churong wang pa jan, mai dang mo khai kaji. Aliu Naga Christian Forum gu, madui, madui ma, Naga pastor tu, second tu, nang ha de so ka tu tu no, Naga lang khai so, lu khai tingga, aliu Forum gu President Secretary, khatdi chiuga pa responsible lo. Nagu pastor la, chiu sai no, chiujiu comment mi. Anu reng, rong, adu wijiu. Anu wijiu. Pastor gu tension ga, iya. Sise kujiu atin gasu, adon, ala tin gasu, atin kam gasu, azai ali gasu. Pastor di, agu church member de tu, kadiu di. Lulung se, lungkhai de, lungkhai lo, thawe. Tubo thawe. Ina sam ni ke. Kalam badu. Ni asu, ni asu tu badu. Chakhuang thiubo kulo tu kemi de. Chakhuang thiujiu, atu mana khaibo kulo chakhuang thiu. Kulo, kulo ni bingkeng ni. Kulo chakhuang thiukhai kulo se liansai, pateng kam ga pa, asumbi, asumbi, matangbi, matangbi de, asumbi. Dinkhai bi, kapat kuma kum, dilian khai bi, samai, bamjan, mau mau kumjiu. Dinkhai te, dinkhai, dinkhai boga, rai, rai, ra ni se bo. Chamai, nakha thujiu, kuba discouragement se. Paniu din bambo, joring bo, kawi, gospel kawi sam din bambo, sise, dinkhai bo kumjiu aliu, mazai, sima response to sima, sima. Akhuga energy pajeng tang, pajeng tang se. Chida, chakhuang chajang nungbo, but, ye, haiga, Student kulo panibo Bible bamse. Sinam mido. Naliu khuga i dinbo-e. Naliu request thiu-e. Nale kawi dinbo kawi tuse chakhuang thiu. Nale manang khaibo tuse palun sina. Lord, Lord, dinibo Bible bamse, Lord, dini de, tujiu, pulpit gasu pa kawi sam dinjiu, Lord, anam se. Aliu chakhuang thiu rabo se. Thiu dinbo tu tujiu, example tu ta, pastor aram tu tu din se. Thiu dinbo tu tujiu, chakhuang thiubo maksa. Pastor gu, niudon pastor bamdungbo, pastor gu tien tien bambo jengsu. Patu, pulpit gasu, pulpit bam hai, ladjan bam bamme. Haise gasu ladjan thiubo bamme. Pulpit ga chaplujiu, Tingwang tu involve thiulujiu, Tingwang tu paolujiu, kawi sam dinjiu, padap thaojiu lurabo dinbo pao. Pulpit ga chabambo pastor tuse, sukong tujiu, sukong tujiu, thaojiu, palambo pastor haise Tingwang gu agent ni. Tingwang paracham, Bible ga paracham rao hai bamme, chiubo, pakhuan thujiu, wakhuan khattujiu, chiubui wakhuan ga din chari palambo se. Chiu Tingwang gu agent ne. Aliu, aliu wan wi raleng, aliu pastor, ase Tingwang agent tu wangbo-e, tu message, racham di wangjiu. Pastor tu chakhuang thiujiu. Chakhuang thiubo, chakhuang thiubo tu hai thiubo tu, pacham mazai bo se. Katu pawan, pawan haibo, i akhu kasu, haibo la hai, atu la, akhu kasu se mao ma. Kung chane pa, tu hai hai ra kung sai wa, wo wo zai si, kachang pi, tu su. Pawan ga, pawan ta sijiu, pawan chingpi, chingpi, si, khat su. Ane khala, wi pasan se wangmi, mi wang hai. Agu habit tu sa, wang se. Chiujiu haise kai sa. Remind thiu lanjiu, pastor chakhuang thiubo. Pada din bambo gospel pi se. Pawan ri hai pa wang se pa se. Pa pastor the control, church gu administration pa control se pa se leader. Pakhuga pariat pa responsibility, aliu le manang khaijiu bambo, pariat pum bambo sai, aliu katu chakhuang thiu kalen bo hai, pasam sai bo hai, palam bo hai, Agent ne, agent. Okay, okay. Number one, submission. Church, believers, church ga, pastor tu langkhai, aliu le, apao, pariat lu se, we. Lo tu, lu se, samazai ko, pana le lo, submit thiubo tu ra, kahang ga bam se, tu kut ga se bam le. Tuni panai ta samsa pana din tu si, pun sa, submit, ko ga submit. Senior kanai, kusa tong ga tu din sa pa khe. Aliu Pastor Day gu nai, Pastor Sunday gu nai, aliu maningtao, okay, tu ra mo kusa. Financial support aliu mi. Financial support aliu mi lanjiu. Atu jat dine, aliu church member maidung gu average salary, average ga daobo, average ga daobo level ga se, atu pi hai. Aliu chuna bo kam bam, bam kam bam le, seminar, keng kam bam seminar tina daobo. Sibo average masa boga, average ga, aliu chala tu, aliu church, aramai church gu member ga, pakhiang mai hina bo khai madi bojiu average ga, kang sa makai, pangai kasai se. Atu makai ni. Atu ki tabo. Sesi kumjiu detail la lo sa, sa si lo lakde. Sa bam lo lakde. Ibang tadi, kabui kabui lakde. Kata accountability, khatniu khattu manang khai si lo. I church maidung le, church maidung duan ga, church maidung member maidung, each and every member gu duan. Sila i athao-e, i ga maning. Bambo gu, aliu di pastor duan ga, i di athao, i di athao, aduan bamde athao bamde. Maning, chakhuang thiu khaibo. Atu chakhuang thiu khaibo, rao khaibo, lambo, atu chakhuang thiu khaibo, kacham mazaibo, pastor naloni thubo, kati khaijiu bambo, gospel se, pi nalungbo, si nalungbo se, pastor naloni thubo. Chiujiu pabo di, aliu hai response thiu si makbo, ting si makbo, chiubo sai, khuga bamnijiu, pastor su tangma di bamlo phuide, siniu, response tu khuang thiu khaibo chiu si. Chiujiu panai tasamjiu, pagu guidance, pagu leadership langga, aliu tasamjiu, chunsamjiu, kamkhe, tenkhe, chiukhe, chiubo hina, pingbo jiu, chiujiu, pingbo se, submission. Siniu haibo, wai ni nai. Financial support, accountability, respect and honor and submission. Haibo tuan gase, nang gu maningtao rabo. Pastor Sunday tu nai, maksai pastor tu, congregation member khat tu, maintain tu rabo, maningtao rabo. Khe tu sa khe, tu pai ne tu khai bo-e, kati sa. Khe tu tingga tu, bre di, tu ne, tam ma le tu khe tu le, kikhun, pastor, kikhun, tu sa, lubang bo, tu sa, Tingwang bo, tu sa, se. Wi, tu sa, bo, khai, so, bo, sa, khai, so, tu sa, le, di. Khe tu, tu ne, tu khe. Tingkhai de, tu tingkum tingkhang ga, tingkhai boga, maningtao jiu, maza jiu lura,